ТӀаккха тӀаьххьара никъаб муьлхачу агӀор кхераме ю керистанахана? Дера ю никъаб, иза зудчун оьздангалла ю иза. Никъаб парз хилар, суннат хилар, и цхьа кхин хаттар ду. И суннат бен дац вай бахахь, вай дин белхеха цхьа болх бу иза, вай дин суьртеха цхьа сурт ду иза, вай дин дакъойха цхьа дакъа ду иза. Гуттара а чӀогӀа дӀахьулъелла йолу, и шен дегӀ къайладаккха лууш йолчу зудчо тӀеюхуш хӀума ю-кх иза. Цу зудчун оьздангалла, цуьнан эхь ду-кх иза. Ткъа зудчун эхь цул кхераме хӀума дац мостагӀчунна. Цул кхераме хӀума дац кериста стагана. Бусулбанех зударий эхь долуш хилар, оьзда уьш хилар царна боккха эшам бу. Цундела и зударий цӀармат бахар, берзина бахар даим церан коьрта хуьлуш йолу Ӏалашо ю. Массо а меттехь церан коьрта хуьлуш йолу Ӏалашо ю иза. Зударий талхабе, цул тӀаьхьа къам телхина даьлла хьуна. Зударий галбаха, цул тӀаьхьа къам, къам долчара дӀадаьлла хьуна. Ткъа и зударий галбохуш, тилбеш, цӀармат бохуш, цаьргара эхь дӀадоккхуш, тӀетаьӀӀина дӀабоьдуш болх бу. Делахь иза а кхачам бац-кх. Цу зударшна юккъехь дӀахьуллуш берш гуш бу царна. Никъаб тӀеюхуш берш гуш бу царна. Ткъа иза чекхдалийта мегар долуш хӀума дац. Даржахь чӀогӀа дика хир дац иза. Зударий эхь хеташ хилахь, оьзда хилахь, мостагӀчун гӀуллакх чекхдер дац. Цундела зуда талхор иза дин талхоран юьхьиг ю. Зудчун тӀера дӀабуьйлуш бу уьш. Тахана уггаре чӀогӀа Дала зуьйш берш бусулба йижарий бу. Оьзда болу, эхь хеташ болу, ийман долу йоӀарий бу. Массо а агӀор галбовла, тилбала, шайн маттов дӀахецабала некъаш царна дӀадаьстина ду. Цул сов уьш дӀакъовлуш хилча, уьш шайн дин, эхь, яхь, оьздангалла лардеш хилча, кхераман бух хӀиттош бу. Ткъа зударий гӀийла ма бу. Зударий атта Ӏехалуш бу, атта галбовлуш бу. Цундела тахана Аллаха уггаре чӀогӀа зуьйш берш вай бусулба йижарий бу. Нагахь санна кху зерех уьш чекхбовлахь, Аллаха уьш реза болчу агӀор дика бекхам бер бу царна. Кху зерех уьш чекхбовлахьа, шайн къоман дин, эхь, яхь, оьздангалла лардина къонахий хир бу уьш. Къонахий зударех ма хуьлу. Тахана зударий къонахий хила безаш хьал ду-кх вайгахь. Уьш иштта чекхбовлахьа, вай гӀуллакхаш ледара хир дац. Амма шайна Ӏехабала дӀаяьстина йолу неӀарш Ӏеха а бина, шайна тӀебалийна болчу кхерамех къаьхка а къаьхкина, уьш галбовлахь, шайн эхь, оьздангалла цара Ӏаддитахь, тӀаккха боккъалла а кхерамехь ду-кх вай. ТӀаккха боккъалла а эшамехь ду-кх вай. Вай сийлахь волчу Аллаха керистан мекарло царна ца моьттучу агӀор юхатохийла, сийлахь волчу Аллаха бусулба йижаршна шайн дин тӀехь латта ийман, собар, доьналла а лойла. ШарӀо ма-бохху шен духар тӀе а озийна, шен эхь, оьздангалла лардеш йолчу массо а йоӀ Аллаха дуьнен чохь а, эхартахь а сий дойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.